Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị và các bạn, rất là vui mừng chào đón toàn thể quý vị và các bạn đến với lại lò rèn của đồng bào dân tộc Dao ở trong xã Hồ Thầu, Hoàng Su Phì, Hà Giang. Dạ vâng, hôm nay chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức rèn về cái móc. Móc này là móc gỗ để mình kéo gỗ, bởi vì là xuất xứ của người Dao đó là làm về bên gỗ, nên là luôn luôn phải dùng cái móc để móc vào, mình móc vào cái dây để kéo không bị tuột cây. Dạ vâng, đây là người nghệ nhân lò rèn. Muoz-doic cien hnamv, ih hnoi dorh zingh mbuo muoz-doic tengx mangc yietc bài video, yie mbuo nyei quay bun mbuo dorh nzoih muoz-doic cien mangc. Ih hitv yie mbuo se zoux diqv dorn da'betv nyei fingx. Yie mbuo da'betv mienh maaih yangh loz, yangh loz-hnoi ndaangc wuov zoux daaih, yie mbuo mingh goix ndiangx, tor ndiouh, tor ndiangx, tor ndiangx-benv, yie mbuo zuqc nyei daaih mborqv daic nyei, mborqv ndiangx daaih bun nyei tor longc, dorh ndopv mingh hopv jienv naaiv mborqv nor, se tor ndiangx. Ih hitv naaiv yie mbuo naaiv da'betv mienh, gemh mienh fingx, cingx daaih daaih deix hieqv daaih dorh mingh mborqv ndiangx. Laaix mienh daaih hieqv naaiv se mbuox heuc Phùng Quê Quyền. Naaiv ninh yangh faix wuov taux hitv ninh hoqc daaih hieqv aqv. Ninh hitv ninh đang mborqv hieqv. Hieqv se rất nyei ngaengc, maiv oix zuqc buov siqv mingh cingx daaih daav duqv benx. Zuiz. Con lò rèn. Hôm nay, đi này không có cái Muoz-doic cien mangc se naaiv hieqv, buov taux bun ninh siqv mingh, buov bun ninh mau mingh, cingx daaih daav duqv benx, cingx mborqv duqv bun ninh mau, mborqv duqv laic. Hnangv haaix mborqv duqv bieqc ndiangx, daav haaix nor ngau bun ninh ngaengc. Naaiv se yietc norm mongv dorh mingh mongv ndiangx, benx yietc norm hieqv ngau. Naaiv daaih mbuo dingh bieqc ndiangx mingh, mbuo zorqv hopv, zorqv ndopv hopv jienv naaiv gengh haaix nor mbuo tor, ndopv mv zuqc nyatv ndiangx. Hnangv mbuo nqemh zuqc ndiangx mingh waaic, mbuo zuqc nzuonx biauv daaih zuqc aengx jamv ndiangx nangv mingh, cingx zoux duqv benx. Naaiv yie mbuo yangh ndau hnoi zoux daaih aqv, yie mbuo cingx mv maaih nyei, mv longc, maiv dorh ndopv, kungx mingh hopv ndiangx, se mbuo daav duqv hiev daaih. Naaiv bun ninh mborngz bieqc ndiangx mingh nyei, se daaih tor duqv ndopv nzuonx. Maiv i nor waac, mbuo nor mv muc. Se ih hitv naaiv yie naaiv jiex jaang zoux duqv ziangx liuz, ih hitv naaiv yie ziouc dorh naaiv daaih zoux mouz bun mbuo domh nzoih mbuo doic zien mangc. Naaiv nyei zorqv ding, ding bieqc ndiangx mingh. Baac liuz hnangv naaiv nor, ding bieqc, baac liuz zorqv ndopv daaih nyei, mangc jienv naaiv ga'naaiv nor mbuo tor, zorqv ndopv nyatv jienv ga'naaiv nor mbuo tor daaih. Tor cingx duqv ndiangx nzuonx. Hnangv gorngv ndiangx naaiv mbuo ndaam nzuonx nor nyei zengv hiev. Hnangv gorngv i laanh gaeng zoux jauv ninh mv benx daaih. Dorh daaih zungv la'nyeic kouv, se mbuo zoux naaiv daaih bun ninh tor njiec qiex. Tor daaih naaiv zorqv ndopv nyei, mienh tor mv duqv lorh mbuo lorz ngongh tor, ngongh lorh mbuo nyei longc ndopv, longc nyei gorqv nyungc deix mbuo cingx zoux duqv faaux. Dạ vâng ạ, sau đây xin mời toàn thể. Dạ vâng, sau đây xin mời toàn thể quý vị thì nhìn thấy ạ, đây là cái lò rèn của chúng ta và bắt đầu lửa, chúng ta dùng gió để thổi vào, cái lửa bắt đầu bốc lên ạ. Đây ạ, các bạn có thể nhìn thấy ạ, đây ạ. Tôi có thể động một chút để cho các bạn nhìn thấy. Dạ vâng, đây ạ. Bên trong lửa rất là nóng để mình đốt cái sắt này để cho nó nóng lên, sau đó mình sẽ đập, giũa nó thành cái sắt này. Vâng, bây giờ hiện tại là cái miếng này rất là nóng. Dạ vâng. Đấy, còn miếng này nguội hơn một chút rồi ạ. Vâng. Miếng này khá là nóng. Dạ vâng. Phép giới thiệu. Với muoz-doic cien hnamv. Ih hnoi mbuo domh nzoih naaiv nyei mbuo louh daaih hiev. Ih hnoi naaiv mbuo naaiv buov hiev bieqc naaiv gu'nyuoz. Naaiv hiev ciangv nyei huaatv jieqv nyei, dangh yie buov dangh bun ninh siqv liuz mingh, cingx daaih daav duqv benx yietc norm mongv hnangv naaiv. Daaih mbuo cingx daaih nyei dorh mingh tor ndiangx, tor ndiouh, tor ndiangx-benv, tor gorqv nyungc haaix nyungc hiev mbuo dorh mingh tor ninh ndiangx hnangv. Mbuo mienh maanc mbuo gaeng zoux mv dongz nyei tor daaih mbuo nyatv jienv ndopv mv benx. Mbuo dorh naaiv daaih, dorh mingh nyei ding bieqc ndiangx mingh, mbuo cingx daaih zoux duqv benx cuotv daaih. Ih se dorh zingh dauh nyei youz daaih dingc bun mbuo mangc naaiv norm nyei zoux naaiv norm lorh zoux norm louh daaih, daaih hiev bun mbuo domh nzoih mangc.